Leiçon 31, la mòrt. Siam au mes d'abriu, Totsants es encara luenh, e pasmens vuei vos vau parlar de la mòrt. Quin de sòrt, mon cadèu, siás ben menèbre, as ren de mai risolier? Ah, sabes, l'inspiracion ven pas totjorn coma volèm, ven coma vòu. E pièi, mème a prepaus de la mòrt, quau saup, se pòu belèu trovar lo biais de pas èstre tròp sorne. Vaquí çò que me i a fach pensar dins la nuech. Ièr de sera, ame mielhs de dire a la marselhesa, ièr au soir, coma disèm a Malhana, legissiéu o puslèu relegissiéu Le Grand Troupeau de Giono, que pòrta sus la guèrra de 14 e qu'es un libre pron dur, pron rede, pron rufe e pron bèu. E me disiéu, quand mème, ne'n siam tot bèu just a 20 o 22 000 mòrts. Sus aqueli 22 000, n'i a lo 80% qu'an mai de 80 ans, e li soanhants, que fan un trabalh espectaclós, an assajat de faire de tau biais que sofriguèsson gaire dins si darriers badalhs. E sus aqueli 80% que vene de dire, probable que se l'annada èra estada normala, sens aqueu Covid que nos infècta, n'i a mai de la mitat qu'aurián fach lo grand saut. Siegue per çò qu'èra son ora, siegue que la gripa ordinària lis auriá arrapats, siegue per quauqua autra maganha que pòdon arribar dins aquelis atges. E vaquí que, emé una chifra de mòrts qu'es gaire desparièra dis autris ans, subran lo país es tot de morre-bordon, siam toti embarrats dins nòstis ostaus, pus res travalha a despart di soanhants, li televisions nos parlon pus que d'aquò, e lo president, dins son discors dau 16 de març, a repepilhat au mens sièis còps emé una tèsta d'entarra-mòrts: Nous sommes en guerre. Coquin de sòrt! Se veniá d'un còp la guèrra, la vertadièra, aquela que fai grand chaple e grand mortalatge, crese que seriam mau campats. En 1914, i a pas 25 000 vièlhs que son mòrts. A 71 ans, podètz ben pensar que siáu en plen conscient de ne'n faire partida d'aqueli vièlhs. En 14, donc, ren que per la França, i aguèt 1 400 000 mòrts, e de mòrts que, la màger part, avián entre 20 e 30 ans e que son mòrts dins li trencadas, dins la bova, la fre, au mitan di garris, di bombas, di gas e di rangolums di collègas qu'èran en trin de crebar. Ren que sus lo monument di mòrts de Malhana, e a Malhana, en 14, i aviá aperaquí 1500 abitants, i a 55 noms de marcats, 55 joines malhanencs que son anats morir luenh de son vilatge, de si tèrras e de si familhas. Alòrs, belèu que faudriá pas tròp s'embalar, que faudriá replaçar li causas a sa talha normala, remetre tot aquò en perspectiva e regardar aquel afaire de Covid-19 emé un regard un pauc mai generau, un pauc mai distanciat e pas autant alarmista. D'autant que, coma disiá l'autre, la soleta causa que siegue segura, quora espelissèm, es qu'un jorn nos faudrà morir. Es mème çò que se dison o se disián, bòrd qu'aquò a probable chanjat, li monges trapistas, toti li còps que se rescontran: Fraire, moriràs. Dròlle de biais, m'anatz dire, de se saludar, mai pièi, quora disèm un Ave Maria, acabem-ti pas chasque còp per Maintenant et à l'heure de notre mort? Mai belèu que sabèm pas totjorn çò que disèm, o que ié prestem pas totjorn l'atencion necita. Rapelatz-vos tanben lo dimècres di Cendres, lo capelan que nos signava lo front en disent: Rapèla-te que siás poussa e que tornaràs poussa. Se siam tant esfraiats per la mòrt dins lo monde de vuei, es probable per çò qu'avèm pus autant fe dins la vida eternala, senon, coquin de sòrt, d'anar retrovar lo bon Dieu, per lo Covid, per lo vielhonge o de quete biais que siegue, aquò deuriá quasi nos apetegar.